Hoi, upiak, upiak ko yo, namen ko upiak coa? Upiak o, polpak pun bakeak o, lok pemutuk buak bakeak o, cuci amen bak pun o. Ade ba ko yo gen guno upiak, upiak o nelot, tenemot, sene'et milom dek ne. Ha, potongan nu yo, nano ba upiak de nelot, do tenemot, sene'et milom dek ne ko yo. Uku tu coa ade, ade coa temimo kasiak. Alam tun mai kota da nupang mak tun. An lui tu makanan sederhana o, kemuk sederhana o. Ha? Coa si temimo da, belek si kunei kota, alam adat ngen tun. Inok-inok gen, sapei tun neak kota gen muk kantrai kenoi gen. Coa de ubeak ne gen. Alai tun bilai muk kantrai gen, coa gen nyai. Oi, gen kemaso inu, mujai tun melei upan, mujai tun melei ko ara pajuak nu la nupang mak tun, da debuak duai kilo o. Ha? Dai gen saui. Gen kelok nu muk, ha? Gen kemaso inu neak kota yo. Masai nu tun neak kota yo muk daging kute coa. Tun kota yo ba muk kantrai tun bilai sesei. Ha, tun kota yo muk caluk, muk telung, muk ti'eu. Ha, muk po'ong. Ha, gen kemaso inu seliro tun sadei ngen tun kota o. Beda nien. Ai, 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 kemaso inu. Ko lok muk arak daging yo. Kuala ade buak o. Ha, tujuan lok muk daging. Hoi, de dio nupang mak tun kebak ngelitun pajuan, mujai tun melei pajuan nu, potongan nu yo. Ai belek sadei da. Oi, gen jibeak da gen alam ini. Upan nak yo bagai, rai gen tesadei. Inak ko, upiak, upiak, cemo kasiak ko yo. Gen kemaso inu ko yo. Ko lok muk daging, mio ko teko ko igai mio. Uku melei ko muk daging kambing o. Mok ko dalal ko, mok kolesterol nu kenek, mok ko stroke muk kepala. Ai, ai, kemaso inu ko. Hoi, namen ko coa? Go kantrai o, neak kota laang ba go kantrai kunei monok negrai. Caluk? Laang ga go caluk kunei arak go, arak kambing arak sapai. Gen kemaso inu, keme ba, neak kota yo, pe kemano keme omong. Gen nyai keme muk arak do ya, monok negrai o gen nyai, mok ribau, ba bi dapet tebalung ne. Kantrai mok ribau, yo, ade tun da dapet. Mbawa tu papa, telok mok ribau, toi ne da. Ha? Laang ba go kantrai, toi ne da sepacuk. Ko ya. Nupang da debot, nto mai kota belek sadei da gen saui. Aturan ko yo, yo, yo. Sene'et o ba nelot? Tenemot sene'et milom dek, ne mok kau. Aya ne jibeak nyeto mau potongan nu igai. Teko ko mia igai. Uku melei upan nu, ha? Uku melei upan nu daging kambing. O, selok kambing kan lei pek mejungkuan. Mok ko kolesterol yo. O ba potongan cot nu makasiak ko yo. Ui, jibeak nyeto mau igai potongan nu. Woi. Ui, woi, seninek nyo, seninek temau potongan nu yo. Upiak, upiak.